Gaji tak dibayar, ratusan nakes demo di kantor Bupati Seram Bagian Barat. Puluhan tenaga kesehatan atau nakes yang bertugas di RSUD Piru menyampaikan aspirasi kepada Penjabat Bupati Seram Bagian Barat, Andi Chandra Asaduddin. Keresahan itu diluapkan buntut dari gaji, insentif, tunjangan BPJS, dan jasa umum yang tidak dibayarkan setelah melaksanakan tanggung jawab selama 6 bulan. Gaji yang tak dibayar berkisar 4 hingga 6 bulan, tunjangan BPJS 8 bulan, insentif 7 bulan, bahkan jasa umum sebanyak 8 bulan. Gaji sebulan kurang lebih 1 hingga 1,5 juta, insentif senilai Rp500.000 per bulan, serta nominal tunjangan BPJS dan jasa umum tergantung pelayanan. Sahartian menegaskan, penjabat bupati perlu membatalkan SK yang terbit pada Desember tahun 2022, karena banyak nama di dalamnya sudah mengundurkan diri dan lulus P3K. Garda terdepan dari samua masyarakat yang ada di Kabupaten Seram Bagian Barat, katong cuma bermohon. Tiga tuntutan utama yang katong bermohonkan itu, yang pertama, batalkan SK Bupati per tanggal 2 Desember tahun 2022, karena di dalamnya terdapat beberapa nama yang memang sudah lulus dari P3K dan sudah tidak kerja di rumah sakit, tapi masih dipekerjakan dan masih terdaftar dalam DPA, daftar bayar anggaran. Lalu kemudian katong tuntut supaya katong punya gaji, katong punya hak 6 bulan karja, katong punya jasa umum 7 bulan karja, katong punya BPJS 8 bulan karja, katong punya insentif yang dari bulan Desember sampe oras tarang yang sondor dapa ini, tolong bayar akang seng pake cicil. Karna katong pung prinsip sakarang jang jadi tikus, bayar katong gaji seng pake cicil. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.